अरे वाह, मेरी जिंदगी की पहली कमाई। अरे, इस खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं है। अरे बाप रे, अरे, मेरी जिंदगी की पहली कमाई थी, वो भी चोरी हो गई। अरे भाई, सुन तो। हाँ भाई, क्या है? अरे भाई, मेरी जिंदगी की पहली कमाई थी यार, वापिस दे दे। तेरी जिंदगी की पहली कमाई है, इसका मतलब मैं चोरी करना छोड़ दूं? हट! हे ऊपर वाले, मेरी जिंदगी की पहली कमाई थी ये। अरे, इस चोर को पकड़वा दे, तुझे 1 किलो लड्डू चढ़ाऊंगा मैं। अरे भाई, अरे भाई सुन तो, अरे मेरे पैसे दे जा। अरे भाई, पकड़ो इसे। अरे चोर, चोर, चोर। अरे भैया, बहुत बहुत धन्यवाद, तुमने मेरे पैसे बचा लिए। अरे तो भाई, पर तुम मुझे ये बताओ, इतने पैसे तुम लाए कहाँ से? अरे भाई, मेरी यूट्यूब पे चैनल है और बड़ी मेहनत से ये पहली पेमेंट आई थी मेरी 10 से 12 हजार रुपए, और ये चोर इसी पेमेंट को चुरा के भाग रहा था। अरे वाह यार भाई, यूट्यूब पे तुम्हारा चैनल है? ये लो तुम्हारे पैसे। क्या नाम है चैनल का? अरे भाई, मेरी यूट्यूब चैनल का नाम है विमल सिहोरी और मैं एमपी टूर बाय विकास की टीम के साथ वीडियो बनाता हूँ, तभी तो मेरी इतनी जल्दी पेमेंट बन गई है। अरे वाह यार भाई, फिर तो तुम आज एमपी टूर बाय विकास की टीम के साथ पार्टी करोगे? पार्टी? अरे नी नी भाई, मैं तो उनके पास ही जा रिया था, चाय पानी पिला दूंगा बस। अरे नी यार भाई, या तो गलत बात है। तमने एमपी टूर बाय विकास के साथ काम करियो और तमारी फर्स्ट पेमेंट बन गई और तम उनके पार्टी नी दे रिया, बस चाय में काम चला रिया। हाँ, नी तो क्या, क्या पूरी पेमेंट रख दूं उनके हाथ में? और हाँ, ऊपर वाले, तेरा बहुत बहुत धन्यवाद, जो तूने मेरे पैसे चोरी होने से बचा दिए। अब पक्के में तुझे मैं एक लड्डू तो चढ़ा ही दूंगा। चल भाई, तू भी चाय पी लेना मेरे साथ। हाँ, हाँ, चलो। अभी मजा आएगा ना। क्यों रे, ये पैसा कहाँ से चोरी करके लायो तू? अरे जितेन भाई, चोरी करके नी लायो है, ये तो चोरी होते होते बच गया है। अरे यो सरप्राइज है, अरे खुशखबरी है ये जितेन भाई, खुशखबरी। अरे विमल भाई, खुशखबरी? कई तमारे घरे बच्चो अच्चो वो के जो सरकार की तरफ से तमे डिलीवरी का पैसा मिलिया? अरे यार, तम दोई के बता ही दूं कि ये पैसा कहाँ से आया है। या हमारी यूट्यूब की पहली कमाई का पैसा है। अरे नी यार, थारी यूट्यूब की पहली पेमेंट आ गई रे। हाँ जितेन भाई, आ गई। तम लोगुन की मेहनत से और म्हारी मेहनत से ही है या पेमेंट। अरे वाह यार, जद तो अच्छी बात है, तो फिर कई खर्चो वर्चो कर ले यार। हाँ, चलो नी, चाय वाय पी लीजो इन पैसाउन में से। कई के रियो है? कई के चाय पी लीजो? अरे भैया, थारे एमपी टूर बाय विकास की पूरी टीम के पार्टी देनो चाहिए। नी, नी भैया, पार्टी तो नी दूंगा मैं। या म्हारी पहली पेमेंट आई है, तो एको मतलब यो थोड़ी नी है कि तम पे पूरी पेमेंट ही उड़ा दूंगा मैं। चाय पीनी हो तो चाय पी लो। अरे जितेन भाई, तमे मालूम तो है कित्तो कंजूस है, असे सेज में खर्चो नी करेगो यो, एके तो फंसानो पड़ेगो अपने। हाँ यार। कई खुसुर फुसुर कर रिया है का? चाय पीनी तो पी लो, नी तो फिर मैं जाऊं म्हारा घरे। अरे नी नी, चाय तो हम थारी पियांगा, पर हम दो या बात कर रिया था कि क्यों नी हम थारी पेमेंट की खुशी में हम खर्चो कर दां। अरे नी यार, म्हारी या पहली पेमेंट आने की खुशी में तम दोई खर्चो करोगा? लो चलो, चलो फिर तो। हाँ तो चलो, चलो अपनी यादव होटल पे। कुछ तो गड़बड़ है। सुनो रे, समोसा, कचौरी, जलेबी, मीठो, जो जेखे लगे नी, असो खाओ खूब, म्हारी तरफ से। नी यार जितेन भाई, जो मन पड़े वो खाऊं? तो फिर तो तम एक काम करो, सबसे पहले एक समोसो, कचौड़ी और जलेबी लगवा दो अभी तो। ठीक है, तो वहाँ बैठो, मैं सेठ से बोल के आऊँ नाश्ता की। कई भी को जितेन भाई, नाश्ता में तो मजा आ गया। मजा तो आ गया नाश्ता में, पर क्यों विमल भाई, तमारे चाय में शक्कर कम नी लग री यार? नी यार जितेन भाई, शक्कर तो बढ़िया है मैं। पर म्हारे शक्कर क्यों कम लग री यार? मैं उस्ताद से शक्कर डलवा के लाऊं। कैमरामैन, जल्दी फोकस करो। अरे अजय यार, भग चला। अरे यार, इने उस्ताद से कितनी बार कह दी कि शक्कर ज्यादा डालिया कर, हम मीठी चाय पियां, फिर भी नहीं सुने। विमल भाई, मैं थोड़ी शक्कर डलवा के लाऊं चाय में। कई भी को यार, टीम में दोस्त होए नी तो असा होना चाहिए। म्हारी पहली पेमेंट आई और खर्चो ये कर रिया है यार। क्यों भाई, चाय नाश्ते में मजा आए कि नहीं आए? अरे, एक नंबर आया मजा। लो चलो, चले। क्यों सेठ जी, बे अजय भाई, जितेन भाई आया था नी शक्कर डलवाने, बे किनंग गया? भैया, वो तो गए, वो बोल के गए कि पैसे भैया देंगे, उनकी यूट्यूब की पहली पेमेंट आई है। तो सेठ जी, कितने पैसे हो गए? भैया, तुम्हारे हो गए 1250।